ܒܫܝܢܐ ܒܝܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܫܒܘܥܐ ܡܢ ܢܘܗܕܪܐ. ܐܕܝܘܡ ܗܕܝܪ̈ܐ ܝܘܚ ܠܐܟܐ ܠܓܪܫ ܕܪܥܢܐ ܕܟܬܒܐ ܕܒܝܪܬܐ ܕܡܝܩܪܐ ܝܘܡܪ ܫܠܝܡܘܢ. ܦܘܫܘܢ ܥܡܢ ܩܕ ܚܙܚ ܡܘ ܝܠܗ ܚܒܝܫܬܐ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ. ܡܘܩܝܡ ܠܗ ܩܢܛܪܘܢ ܡܪܕܘܬܢܝܐ ܐܬܘܪܝܐ ܠܚܕ ܛܘܝܒܐ ܪܡܫܝܬܐ ܡܪܕܘܬܢܝܬܐ ܕܓܪܫ ܕܪܥܢܐ ܕܟܬܒܐ ܠܬܘܢܝܬܐ ܕܒܝܪܬܐ ܒܝܕ ܟܬܘܒܐ ܘܡܚܘܪܐ ܝܘܡܪ ܫܠܝܡܘܢ ܓܘ ܐܘܢܐ ܕܚܡܘܪܒܝ ܕܝܠܗ ܬܒܥܬܐ ܠܩܢܛܪܘܢ. ܡܘܚܙܐ ܠܗ ܡܚܘܪܐ ܝܘܡܪ ܠܡܐ ܕܚܒܫ ܠܗ ܠܟܬܒܐ، ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܬܚܘܬ ܫܡܐ ܬܘܢܝܬܐ ܕܒܝܪܬܐ. ܗܝ ܬܘܢܝܬܐ ܕܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܚܘܒܐ ܡܢ ܟܠܗ ܦܨܠܐ، ܘܐܗܐ ܒܗܕܪܬܐ ܕܡܫܬܐܠܢ̈ܐ ܕܫܘܠܛܢܐ ܘܫܘܬܐܣ̈ܐ ܘܟܢܫܐ ܪܒܐ ܡܢ ܫܘܦܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܘܒܚܘܬܡܐ ܝܗܘܐ ܝܗܒܠܬܐ ܕܦܘܪܣܐ ܩܐ ܐܢܝ ܕܗܕܝܪ̈ܐ ܗܘܘ ܠܒܩܪܬܐ ܕܫܘܐܠ̈ܐ. ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ. ܟܠ ܚܕܘܬܐ ܘܐܝܩܪܐ ܩܒܘܠܘܟܘܢ ܝܘܚ ܒܫܝܢܐ ܓܘ ܩܢܛܪܘܢ ܡܪܕܘܬܢܝܐ ܐܬܘܪܝܐ ܒܙܘܝܚܐ ܕܓܪܫ ܕܪܥܢܐ ܬܘܢܝܐ ܕܒܝܪܬܐ ܒܝܕ ܚܒܪܝ ܫܪܝܪܐ ܘܐܚܘܢܝ ܓܘܪܐ ܝܘܡܪ ܫܠܝܡܘܢ. ܗܠܒܬ، ܒܫܘܪܝܐ ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܝܠܗ ܡܩܪܘܚ ܬܢܬܐ ܕܡܢܬܐ ܘܩܘܒܠܛܝܒܘܬܐ ܡܢ ܩܢܛܪܘܢ ܡܪܕܘܬܢܝܐ ܐܬܘܪܝܐ ܕܛܒܥ ܠܗ ܠܐܗܐ ܟܬܒܐ، ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢ ܦܪ̈ܝܣܝܬܐ ܕܝܗ، ܘܩܡ ܩܒܠ ܠܢ ܠܐܟܐ ܓܘ ܕܐܘܐ ܐܘܢܐ ܕܚܡܘܪܒܝ ܩܕ ܥܒܕܚ ܠܗ ܐܗܐ ܓܪܫ ܕܪܥܢܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ. ܐܝܟ ܟܠܗ ܫܪܝܬܐ ܕܡܫܪܚ ܠܗ، ܐܚܪܢܐ ܓܪܓ ܚܕ ܡܢܕܝ ܙܥܘܪܐ ܘܟܪܝܐ ܚܙܚ ܒܘܬ ܚܝܘܬܐ ܕܟܬܒܢ ܘܡܬܢܝܢܐ ܕܝܢ ܝܘܡܪ ܫܠܝܡܘܢ. ܚܝܘܬܐ ܕܝܘܡܪ ܫܠܝܡܘܢ ܡܫܘܪܝܐ ܓܘ ܚܩܠܐ ܕܟܬܒܐ ܘܡܪܕܘܬܐ، ܡܫܘܪܝܐ ܝܠܗ ܦܠܚܐ ܓܘ ܒܝܬ ܐܪ̈ܟܐ، ܓܘ ܒܬܝ̈ ܐܪ̈ܟܐ، ܓܘ ܒܓܕܕ ܘܪܒܐ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܘܚܕ ܡܢ ܕܐܢ ܒܬܝ̈ ܐܪ̈ܟܐ ܝܗܘܐ ܒܬܝ̈ ܐܪ̈ܟܐ، ܒܝܬ ܐܪܟܐ ܕܟܢܘܫܝܐ ܕܐܫܘܪ ܒܢܝܦܠ، ܕܝܗܘܐ ܗܘ ܗܪ ܗܕܡܐ ܓܘ ܕܝܗ ܡܢ ܫܢܬܐ ܕ1999 ܗܠ ܫܢܬܐ 2001. ܘܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܚܘܦܛ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܡܪܕܘܬܢܝ̈ܐ ܓܘܗ. ܐܝܟ ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܝܗܘܐ ܥܒܝܕܐ ܚܕ ܒܝܬ ܓܠܚܐ ܬܚܘܬ ܫܡܐ ܕܚܘܝܕܐ ܕܐܡܢ̈ܐ. ܘܓܘ ܕܝܗ ܡܨܐ ܠܗ ܕܡܚܙܐ ܪܫܘܡܐ ܘܡܚܙܐ ܟܬܒ̈ܐ ܘܡܚܙܐ ܡܢ ܪܒܐ ܐܡܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܡܛܪܘܣܐ ܚܕ ܦܨܠܐ ܚܕܬܐ ܟܠܝܗܝ ܡܚܕܕܐ. ܚܕܟܡܐ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܐܡܢܝ̈ܐ فنية ܡܚܙܘܝܐ ܠܗ ܟܠܝܗܝ ܡܚܕܕܐ. ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܝܠܗ ܣܝܩܐ ܠܒܝܡܐ ܘܩܪܝܐ ܡܫܘܚܬܐ ܝܗܘܐ ܒܫܢܬܐ ܕ1998. ܘܫܘܬܦܐ ܝܠܗ ܒܬܪ ܕܝܗ ܓܘ ܪܒܐ ܪ̈ܡܫܐ ܡܚܪ̈ܝܐ، ܐܢ ܕܝܗܘܐ ܓܘ ܒܓܕܕ، ܘܐܢ ܕܝܗܘܐ ܓܘ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܓܘ ܥܝܪܩ، ܗܪ ܐܝܟ ܩܢܛܪܘܢ ܡܪܕܘܬܢܝܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܘܐܦ ܓܘ ܠܒܕܪ ܡܢ ܐܬܪܢ، ܓܘ ܣܘܝܕ ܘܕܢܡܪܟ. ܘܐܢܐ ܕܣܘܝܕ ܘܕܢܡܪܟ ܝܗܘܐ ܪܡܫܐ ܡܚܪܝܐ ܠܚܘܕܗ، ܗܘ ܒܓܢܗ ܩܪܝܐ ܠܗ ܡܫܘܚܝܬ̈ܐ. ܘܫܒܘܩ ܡܢ ܕܗܝ ܐܝܬ ܠܗ ܡܫܘܚܝܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܣܐ ܓܘ YouTube ܘسيديات. ܟܠ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܨܐ ܡܛܐ ܐܠܗ ܘܫܡܥ ܠܗ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܒܟܬ ܠܗ ܪܒܐ ܕܝܐ ܒܘܬ ܐܚܘܢܢ ܝܘܡܪ. ܐܝܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܝܠܗ ܒܘܫ ܝܕܥܚ ܠܗ ܒܘܬ ܕܝܗ ܝܠܗ ܟܬܒܐ ܕܙܡܪ̈ܝܬܐ. ܝܘܡܪ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܕܝܠܗ ܡܛܝܐ ܡܢܝܢܝܗܝ ܠܩܘܪܒܐ ܠܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ 50 ܙܡܪ̈ܝܬܐ، ܘܪܒܐ ܡܢܝܗܝ ܝܕܝܥܐ ܝܠܗ ܘܗܠ ܗܕܝܐ ܫܡܥܚ ܠܗ ܡܒܣܡܚ ܐܒܗ. ܘܝܗܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܪܒܐ ܙܡܪ̈ܐ ܗܠ ܗܕܝܐ ܕܝܠܗ ܝܥܢܝ ܫܩܝܠܐ ܗܕܝܐ ܫܡܐ ܛܒܐ ܘܪܒܐ ܫܡܥܚ ܙܡܪ̈ܝܬܝܗܝ. ܐܝܟ ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܝܠܗ ܙܡܪܐ ܘܪܕܐ ܨܠܝܘܐ، ܐܝܟ ܣܬܝܦܢ ܣܝܡܘܢ، ܐܝܟ ܠܒܝܒ ܓܘܪܓ، ܘܪܢܝ، ܘܒܒܘ ܝܘܪܫ، ܘܫܪܟܐ ܕܙܡܪ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܣܒܒ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܕܝܗ ܡܛܝܐ ܝܠܗ ܙܘܕܐ ܡܢ 50. ܘܙܡܪܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܝܗܘܐ ܫܡܐ ܕܝܗ ܚܫܢܬܐ ܬܝܠܐ، ܫܢܬܐ 2000. ܫܒܘܩ ܡܢ ܐܗܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕܟܡܐ ܡܐܡܪ̈ܐ ܟܬܝܒܐ ܠܗ ܓܘ ܡܓܠܬܐ ܕܐܘܦܩܐ ܘܣܦܪܙܒܢܐ ܕܒܗܪܐ. ܐܗܐ ܐܢܐ ܚܕܐ ܟܪܝܘܬܐ ܒܘܬ ܚܝܘܬܐ ܕܐܚܘܢܢ ܝܘܡܪ. ܗܕܝܐ ܒܕ ܕܥܪܚ ܒܘܬ ܬܘܢܝܐ ܒܓܢܗ، ܬܘܢܝܐ ܕܒܝܪܬܐ. ܕܘܙܘܬܐ، ܬܘܢܝܐ ܕܒܝܪܬܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܦܠܛܐ ܗܘܝܐ ܡܢ ܚܕܐ ܬܘܬܐ ܕܝܘܚ ܗܘܐ، ܘܗܠ ܐܕܝܐ ܗܝܟ ܓܗܐ ܠܐ ܢܫܢܐ. ܕܝܘܚ ܗܘܐ ܐܚܢܢ ܚܕܐ ܟܢܘܫܬܐ ܡܢ ܚܒܪ̈ܢܐ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܒܘܬ ܬܘܢܝ̈ܐ، ܒܘܬ روايات، ܘܪܒܐ ܨܦܝܝ ܐܚܢܢ ܝܕܥܚ ܗܡܫܐ ܕܝܪܚ ܠܝܘܡܪ ܕܝܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܪܒܐ ܡܚܒܢܐ ܩܪܝܐ ܬܘܢܝ̈ܐ ܘܒܣܡܐ ܠܗ ܗܡܙܡ ܒܘܬ ܕܝܗܝ ܘܦܫܩ ܠܗ. ܘܓܘ ܚܕ ܦܠܓܐ ܕܕܘܪܫܐ ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܐܝܬ ܓܘ ܒܠܝ ܬܘܢܝܐ ܘܦܫܝܠܐ ܝܠܗ ܓܘ ܪܫܝ ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܟܬܝܒܐ ܠܗ. ܘܗܠܒܬ ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܟܢܘܫܬܐ ܡܢ ܚܒܪ̈ܢܐ ܟܠܢ ܩܡ ܣܢܕܚ ܠܗ ܘܩܡܘܠܗ ܘܟܬܒ ܠܗ ܘܐܝܬ ܠܗ ܠܐ ܟܬܝܒܐ ܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܡܢܗ. ܐܘ ܕܗܕܟ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܩܘܠܐ ܝܪܚܐ ܕ4 ܕܝܠܗ ܥܒܝܪܐ، ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܒܝܗܒܢ ܠܘܟܘܢ ܩܘܠܐ ܘܒܬ ܟܬܒܢ ܬܘܢܝܐ. ܐܘ ܬܘܢܝܐ ܕܝܠܗ ܓܘ ܒܠܝ، ܡܦܠܛܢܗ، ܡܬܢܗ ܠܘܪܩܐ ܘܒܬ ܦܪܣܢܗ. ܗܠܒܬ ܐܚܢܢ ܟܠܢ ܪܒܐ ܝܘܚ ܚܕܝܐ ܕܐܘ ܡܢܕܝ. ܘܬܘܢܝܐ ܗܘܐ ܠܗ ܒܝܪܬܐ. ܐܢܐ ܐܝܟ ܩܪܘܝܐ ܒܝܗܒܢ ܚܕܟܡܐ ܪ̈ܥܝܢܐ. ܬܘܢܝܐ ܕܒܝܪܬܐ ܚܕ ܡܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܠܗ ܒܘܫ ܓܪܝܫܐ ܠܝ ܒܕܘܙܘܬܐ ܝܗܘܐ ܒܘܬ ܚܝܘܬܐ ܕܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܢ ܒܥܕܢܐ ܬܡܢܝ̈ܐ ܓܘ ܕܗܘܟ ܘܓܘ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܕܗܘܟ. ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܥܘܡܪܐ ܙܥܘܪܐ ܘܫܪܟܐ ܕܝܝ ܠܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܝܕܝܥܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܘܕܐܟܝ ܚܝܝ ܗܘܘ، ܡܘܕ ܥܣܩܘ̈ܬܐ ܚܙܝܐ ܝܠܗ، ܡܘܕ ܙܗܡܬܘܬܐ ܚܙܝܐ ܝܠܗ. ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܝܠܗ ܐܘܪܚܐ ܕܡܬܢܘܝܐ. ܕܘܙܘܬܐ، ܝܥܢܝ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܦܪܝܫܐ ܝܠܗ ܐܝܓܗ ܕܚܙܚ ܡܚܘܪܐ ܟܬܒܐ ܬܘܢܝܐ. ܝܥܢܝ ܗܘ ܓܢܗ ܕܝܗ ܐܨܠܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܡܚܘܪܐ، ܚܪܬܐ ܡܫܚܠܘܦܐ ܝܠܗ، ܟܬܒܐ ܝܠܗ ܬܘܢܝܐ ܩܐܠܢ. ܠܐܟܐ ܐܢܐ ܪܓܫܢ ܗܘܐ ܚܕ ܛܝܡܐ ܡܢ ܡܕܡܘܝܐ ܘܨܘܪ̈ܝܬܐ ܘܕܐܟܝ ܝܠܗ ܡܚܙܘܝܐ ܠܗ ܟܝܢܐ ܩܐܠܢ ܚܕܟܡܐ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܫܦܝܪ̈ܐ. ܐܘ ܕܗܕܟ، ܝܥܢܝ، ܚܕ ܡܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܫܒܩ ܠܗ ܐܢܫܐ ܒܘܫ ܩܪܐ ܠܗ ܘܚܙܐ ܠܗ ܘ، ܝܥܢܝ، ܡܨܚܨܐ ܓܘ ܕܐܘܐ ܟܬܒܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܝܟ ܕܐܢܐ ܚܙܐ ܠܝ. ܘܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ، ܒܘܬ ܫܢ̈ܐ ܬܡܢܝ̈ܐ ܬܘܢܝ̈ܐ ܕܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܢ ܠܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܡܘܢܗܪܐ ܒܘܬ ܕܗܝ ܥܕܢܐ، ܒܘܬ ܚܝܘܬܐ ܕܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܢ ܒܗܝ ܥܕܢܐ. ܒܘܬ ܗܕܟ، ܝܥܢܝ، ܗܠ ܓܘ ܚܩܠܐ ܕܣܦܪܘܬܐ ܕܝܢ ܐܘܡܬܢܝܬܐ، ܐܗܐ ܟܬܒܐ ܬܘܢܝܐ ܪܒܐ ܒܫܩܠܐ ܫܘܦܐ ܘܪܒܐ ܡܚܙܚ ܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܠܐ ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܓܠܝܐ ܩܐܠܢ ܓܘ ܕܐܢܝ ܥܕܢܬ̈ܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܙܠܘܡܝܐ ܥܠܢ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܛܪܕܬܐ ܥܠܢ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܕܒܩܬܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܠܗܕܟܐ، ܝܥܢܝ ܒܕܘܙܘܬܐ ܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܝܡܢܝܘܬܐ، ܚܙܝܐ ܝܘܚ واقعية. ܬܘܢܝܐ ܗܘܐ ܠܗ ܡܬܢܘܝܐ ܠܢ ܒܘܬ ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܗܘܝܐ، ܐܚܬܘܢ ܕܝܬܘܢ ܚܝܐ ܒܬܡܢܝ̈ܐ ܗܘܝܬܘܢ ܪܓܫܐ ܒܝܗ، ܗܘܝܬܘܢ ܚܙܝܐ ܠܗ ܩܡ ܥܝܢ̈ܟܘܢ ܗܘܐ ܗܡܫܐ. ܐܚܬܘܢ ܒܚܡܠܝܬܘܢ ܒܕܗܘ ܡܢܕܝ. ܐܚܢܢ ܕܝܘܚ ܒܘܫ ܙܥܘܪ̈ܐ ܒܚܡܠܚ ܒܝܗ ܣܒܒ ܠܐ ܚܙܝ ܠܗ ܩܡ ܥܝܢܢ، ܐܝܢܐ ܡܬܢܘܝܐ ܡܬܘܢܝܐ ܠܗ ܐܒܗ̈ܬܐ ܩܐܠܢ ܩܐ ܚܕܟܡܐ ܥܕܢܬ̈ܐ. ܐܢܐ ܟܠܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܨܘܚܨܝܐ ܘܓܠܝܚܐ، ܡܘܚܙܝܐ ܒܝܕ ܐܚܘܢܢ ܝܘܡܪ ܫܠܝܡܘܢ. ܘܡܢ ܩܕܡ ܕܡܩܪܒܢ ܠܗ ܐܚܘܢܝ ܥܙܝܙܐ ܕܐܘ ܡܬܢܐ، ܗܠܒܬ ܐܢܐ ܐܝܩܪܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܩܐܠܝ. ܣܒܒ ܝܘܡܪ ܫܠܝܡܘܢ ܝܗܘܐ ܐܘ ܩܕܡܝܐ ܕܩܡ ܝܗܒܠ ܠܝ ܦܘܪܣܬ ܘܫܡܥ ܠܗ ܠܡܫܘܚܬܐ ܕܩܡ ܟܬܒܢ ܗܘܐ ܘܐܢܐ ܚܫܬܚܐ ܙܥܘܪܐ. ܐܢܐ ܠܐܟܐ ܗܕܝܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܐܢ ܚܕ ܦܘܠܚܢܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܘܪܒܐ ܡܫܗܘܪܐ ܒܝܗ ܕܡܩܪܒܢ ܠܗ ܐܚܘܢܝ ܓܘܪܐ ܘܚܒܪܝ ܫܪܝܪܐ ܝܘܡܪ ܫܠܝܡܘܢ. ܦܩܕ ܚܕ. ܫܠܝܡܘܢ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܐܚܘܢܝ ܝܘܣܦ ܒܕܐܗܐ ܗܡܙܡܬܐ ܣܕܢܬܐ. ܚܘܒܐ ܛܝܒܘܬܐ ܩܐ ܩܢܛܪܘܢ ܡܪܕܘܬܢܝܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܚܘܒܐ ܛܝܒܘܬܐ ܩܐܠܘܟܘܢ ܕܝܬܘܢ ܦܝܫܐ ܫܡܥܐ ܕܐܗܐ ܬܘܢܝܬܐ. ܠܐ ܡܪܚܢ ܠܘܟܘܢ ܠܘ ܬܘܢܝܬܐ ܒܫܘܪܝܐ، ܐܢܐ ܨܘܬܢ ܒܣ ܬܘܢܝܬܐ، ܬܘܢܝܐ. ܬܘܢܝܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ، ܝܠܗ ܓܘ ܫܢ̈ܐ ܬܡܢܝ̈ܐ. ܫܢ̈ܐ ܬܡܢܝ̈ܐ ܝܗܘܐ ܚܝܘܬܐ ܐܚܪܬܐ ܕܝ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܚܙܝ ܠܗ. ܝܗܘܐ ܚܘܒܐ ܕܐܓܪ̈ܝܬܐ. ܝܗܘܐ ܚܘܒܐ ܨܦܝܐ. ܠܐ ܝܗܘܐ ܡܢܗ ܚܘܒܐ ܕܗܕܝܐ ܕܐܚܢܢ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ. ܘܫܢ̈ܐ ܬܡܢܝ̈ܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܥܣܩܐ ܪܒܐ ܚܫܒܢ، ܓܘ تقاليد، ܓܘ ܚܘܟܡܐ، ܓܘ ܥܣܟܪ، ܓܘ ܚܝܘܬܐ، ܓܘ ܦܩܝܪܘܬܐ. ܐܗܐ ܬܘܢܝܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܓܘ ܦܢܝܬܐ ܕܒܪܘܫܟܐ. ܩܡܘ ܒܪܘܫܟܐ؟ ܣܒܒ ܒܪܘܫܟܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܦܢܝ̈ܬܐ ܕܕܗܘܟ ܕܝܗܘܐ ܒܣܡܐ ܙܘܕܐ ܡܢ ܣܘܪ̈ܝܐ. ܘܐܢ ܣܘܪ̈ܝܐ ܕܝܗܘܐ ܐܗܘܠ ܕܝܗܝ ܙܒܘܢ. ܢܦܠܐ ܝܠܗ ܒܚܘܒܐ ܚܕ ܡܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܒܪܘܫܟܐ ܡܢ ܚܕ ܒܪܬܐ. ܢܦܠܐ ܝܠܗ ܘܥܒܪ ܠܗ ܓܘ ܥܣܩܐ. ܥܣܩܐ ܚܝܠܢܐ، ܥܣܩܐ ܡܢ ܡܪܘܬܐ، ܥܣܩܐ ܡܢ ܚܘܟܡܐ. ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܚܝܘܬܐ ܕܗܘ ܝܠܐ، ܚܪܒܐ ܝܠܗ ܚܝܘܬܐ ܕܗܘ ܝܠܐ. ܚܪܒܐ ܝܠܗ ܚܝܘܬܐ ܕܗܘ ܝܠܐ ܒܬܪ ܕܗܘ ܚܘܒܐ. ܘܕܐܟܝ ܝܠܗ ܡܨܝܐ ܗܘ ܝܠܐ ܚܡܐ ܩܐ ܚܘܒܐ ܕܝܗ ܘܕܥܪ. ܐܝܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܐܢܢܩܝܐ ܕܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܕܝܗ. ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܩܡ ܣܦܩ ܠܗ ܒܪܘܫܟܐ. ܚܕ ܒܘܩܪܐ، ܩܡ ܣܦܩ ܠܗ ܒܪܘܫܟܐ، ܩܡ ܣܦܩ ܠܗ ܢܘܗܕܪܐ. ܕܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܓܡ ܚܙܚ ܠܗ، ܕܐܢ ܬܘܢܝܐ، ܪܒܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܡܘܬܠܩܐ ܝܢܐ، ܕܒܝܩܐ ܝܢܐ، ܩܛܝܠܐ ܝܢܐ، ܚܢܝܩܐ ܝܢܐ، ܕܪܝܢܐ ܓܘ ܕܣܬܐ. ܐܡܒܬܪ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܠܝܬ ܠܗ ܗܝܟ ܣܒܒ، ܠܝܬ ܠܗ ܗܝܟ ܪܒ. ܡܢ ܗܕܟ ܒܥܝܢ ܡܬܢ ܗܘܐ ܨܘܦܝ ܠܕܐܗܐ ܢܘܩܙܐ، ܩܕ ܐܚܢܢ ܓܘ ܬܡܢܝ̈ܐ ܚܝܚ ܫܢ̈ܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܘܠܐ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܗܠܒܬ ܚܘܒܐ ܕܐܢ ܬܪܝ ܙܘܓܐ ܫܛܪ̈ܢܐ ܚܝܐ ܝܠܗ. ܠܐ ܝܠܗ ܚܝܐ ܒܚܝܠܐ ܕܗܝܟ ܡܢܕܝ ܫܒܘܩ ܡܢ ܚܝܠܐ ܕܚܘܒܐ ܫܪܝܪܐ ܘܨܦܝܘܬܐ ܕܐܢ ܬܪܝ ܐܢܫ̈ܐ. ܚܝܘܬܐ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܢ، ܪܒܐ ܥܣܩܐ ܝܗܘܐ. ܪܒܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ مشاكل ܓܘܗ ܕܝܗ ܥܣܩܐ. ܥܣܩܐ ܩܕܡܝܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܓܘܗ، مشاكل ܩܕܡܝܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܓܘܗ، ܓܘܪܬܐ، ܡܪܘܬܐ، ܚܠܐ ܗܘܐ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܐܘܐ ܙܢܓܝܢܐ ܝܠܗ، ܐܘܐ فقير ܝܠܗ. ܐܘܐ ܡܨܐ ܡܚܐ ܠܗ ܒܪܬܝ، ܐܘܐ ܠܐ ܡܨܐ ܡܚܐ ܠܗ ܒܪܬܝ. ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܠܦܐ ܓܘܡܐ ܐܝܬ ܗܘܐ. ܐܘܐ ܚܕ ܣܒܒ ܝܗܘܐ ܕܝܗܘܐ ܙܝܦܐ ܩܐ ܒܛܠ ܬܘܢܝܬܐ، ܬܘܢܝܐ، ܩܕ ܢܦܠ ܓܘ ܪܒܐ ܥܣܩܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܣܒܒ ܒܒܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܪܙܝ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܚܙܢ ܠܗ ܐܢܐ ܚܙܝܢ ܠܗ ܒܣܝܡܐ ܓܘ ܕܗܘ ܬܘܢܝܐ، ܝܠܗ ܚܒܪܘܬܐ. ܓܘ ܕܗܘ ܬܘܢܝܐ ܚܒܫܐ ܝܠܗ ܚܒܪܘܬܐ ܫܪܝܪܬܐ. ܝܥܢܝ ܚܒܪ̈ܘܢܐ ܕܒܩܐ ܝܠܗ ܚܨܐ ܕܚܒܪܝܗܝ ܘܥܒܕܐ ܝܠܗ ܕܒܚܐ ܠܚܝܘܬܝܗܝ ܘܪܘܚܝܗܝ، ܩܕ ܚܒܪܝܗܝ ܕܠܐ ܢܦܠ ܓܘ ܥܣܩܐ، ܩܕ ܡܨܝ ܦܪܩܝ ܠܗ ܡܢ ܕܐܘܐ موقف ܕܝܢܦܝܠܗ ܓܘܗ ܕܝܗ. ܬܠܬܐ ܚܒܪ̈ܘܢܐ ܣܘܕܢܐ ܝܠܗ، ܚܙܝܬܘܢ ܠܗ، ܩܪܝܬܘܢ ܠܗ، ܪܒܐ ܒܚܡܠܝܬܘܢ ܒܝܗ. ܘܚܒܪܘܬܐ ܗܕܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܕܐܝܓܗ. ܘܐܝܐ نقطة ܒܥܝܢ ܡܬܢ ܗܘܐ ܠܗ، ܣܒܒ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܘܩܛܠܐ ܝܠܗ ܓܢܝܗܝ، ܡܘܚܢܩܐ ܓܢܝܗܝ ܚܛܪ ܚܒܪܝܗܝ ܘقضية ܕܝܗ. ܚܘܒܐ ܕܒܪܬܐ ܫܪܝܪܐ ܗܘܐ، ܐܝܓܗ ܕܒܪܬܐ ܡܚܒܐ ܗܘܐ، ܣܒܒ ܐܢܐ ܒܠܟܐ ܢܬܝܩܐ ܚܕܟܐ، ܐܝܓܗ ܕܒܪܬܐ ܡܚܒܐ ܗܘܐ ܒܥܕܢܐ، ضحية ܒܟܠ ܡܢܕܝ. ܝܥܢܝ، ܠܐ ܚܝܪܐ ܗܘܐ ܠܐ ܒشكل، ܠܐ ܒܙܘܙ̈ܐ، ܠܐ ܒܩܪܝܢܐ. ܚܝܪܐ ܗܘܐ ܒܗܘ ܐܢܫܐ ܛܒܐ ܝܠܗ ܩܐܠܝ، ܗܘ ܐܢܫܐ ܡܨܝܢ ܚܝܢ ܡܢܗ. فتضحية ܕܒܪܬܐ ܘܚܘܒܐ ܕܝܗ ܡܛܝܐ ܝܠܗ ܠܚܕܕܐ. ܘܝܡܐ، ܐܘܦ ܝܡܐ ܕܚܝܪܢܐ، ܝܡܐ ܫܪܝܪܬܐ ܕܝܗܒܐ ܗܘܐ ܚܢܢܐ، ܝܗܒܐ ܚܝܠܐ، ܕܒܚܐ ܓܢܗ ܩܐ ܒܪܘܢܐ ܕܝܗ، ܦܠܚܐ ܗܘܐ، ܫܘܠܐ ܕܒܝܬܐ ܩܫܝܐ ܝܗܘܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܪܒܐ ܥܡܠܝܬ̈ܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܪܒܐ ܐܣܩܐ ܩܐ ܝܡܐ، ܝܥܢܝ ܝܡܐ ܪܒܐ، ܪܒܐ ܟܬܘܢܝܐ ضحية، ܠܐ ܦܝܐ ܡܘܬܢܐ ܚܕ نقطة ܓܘܗ ܕܝܢܐ ܡܢܗܪܢܐ، ܘܪܒܐ مهم ܝܗܘܐ ܩܐܠܝ ܡܬܚܪܢ ܗܘܐ ܠܗ. ܝܥܢܝ، ܐܢ ܩܪܝܬܘܢ ܠܗ ܚܫܒܢ ܪܒܐ ܒܚܡܠܝܬܘܢ. ܗܕܝܐ ܐܢ ܝܗܒܝܬܘܢ ܠܝ ܦܣܣܐ، ܩܕ ܩܪܢ ܠܘܟܘܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܢ ܕܝܗ. ܡܛܝܐ ܝܠܗ ܒܪܬܐ ܘܐܫܘܪ ܥܠ ܨܘܦܝܬܐ ܕܒܝܬܐ ܕܚܢܐ. ܐܟܐ ܝܠܗ ܒܪܬܐ ܥܪܩܐ ܝܠܗ ܡܢ ܡܪܬܐ ܕܝܗ، ܣܩܐ ܝܠܗ ܒܬܪ ܡܚܒܢܐ ܕܝܗ. ܡܚܒܢܐ ܕܝܗ ܕܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܐܣܩܐ ܘܥܪܩܐ ܝܠܗ ܡܚܘܟܡܐ، ܣܩܐ ܝܠܗ ܓܘ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܕܪܩܘܒܠܝܐ، ܚܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܕ ܒܝܬܐ ܕܚܕ ܒܟܬܐ ܫܡܗ ܚܢܐ. ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܒܪܘܢܐ ܝܟܢܐ ܫܡܗ ܐܫܘܪ. ܒܪܬܐ ܥܪܩܐ ܝܠܗ ܣܩܐ ܬܡܐ ܛܥܝܐ ܒܬܪ ܡܚܒܢܐ ܕܝܗ. ܘܐܝܢ ܠܐ ܝܕܥܐ ܗܘ ܒܝܬܐ ܕܝܠܗ ܨܠܝܐ ܓܘܗ ܕܝܗ، ܗܪ ܗܘ ܒܝܬܐ ܕܝܠܗ ܚܝܐ ܡܚܒܢܐ ܕܝܗ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܗܘ ܝܕܥܐ ܘܠܐ ܗܘ ܝܕܥܐ إنه ܒܬ ܬܦܩܝ ܓܠܕܢܐ. ܐܢܐ ܗܕܐ ܐܡܪܚ ܙܘܕܐ ܩܕ ܐܣܩܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܝܗܘܐ ܬܚܘܬ ܐܝܕܐ ܕܕܪܩܘܒܠܝܐ. ܓܪܒܐ ܝܠܗ ܐܣܩܐ ܘܛܥܝܐ ܒܬܪܗ ܕܝܗ. ܬܡܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ صدفة ܩܕ ܨܠܝܐ ܓܘ ܕܗܘ ܒܝܬܐ ܕܝܠܗ ܓܘܗ ܝܘܣܦ. ܒܪܬܐ ܝܠܗ بطلة، ܝܘܣܦ ܝܠܗ بطل. ܡܛܝܐ ܝܠܗ ܒܪܬܐ ܘܐܫܘܪ ܥܠ ܨܘܦܝܬܐ ܕܒܝܬܐ ܕܚܢܐ. ܩܕ ܝܠܗ ܨܠܝܐ ܝܘܣܦ ܟܣܠܗ. ܚܦܩܐ ܝܠܗ ܚܢܐ ܩܐ ܒܪܘܢܗ ܝܟܢܐ، ܘܒܚܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܚܕܘܬܐ ܘܡܚܢܝܬܐ. ܐܫܘܪ، ܒܣܐ ܝܘܡ، ܐܝܬܠܝ ܐܪܚܐ ܡܢܝ. ܚܢܐ، ܒܫܝܢܐ ܒܝܘܟ ܝܐ ܩܛܡ ܠܒܝ، ܒܫܝܢܐ ܒܐܪܚܘܟ. ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܝܐ ܚܕܐ؟ ܒܪܬܐ ܒܚܕ ܩܠܐ ܪܡܐ ܘܡܠܝܐ ܚܕܘܬܐ. ܐܢܐ ܫܡܝ ܒܪܬܐ ܚܠܬܝ. ܚܢܐ، ܒܫܝܢܐ ܒܪܬܝ، ܦܩܕܘܢ ܥܒܘܪܘܢ. ܐܟܐ ܝܘܣܦ ܚܠܐ ܓܘ ܚܕ ܘܬܩܐ ܚܬܝܐ ܡܢ ܒܝܬܐ. ܐܟܐ ܝܘܣܦ ܫܡܥܐ ܝܠܗ ܩܠܐ ܕܒܪܬܐ ܘܐܝܢ ܡܪܐ ܫܡܗ. ܘܩܠܐ ܕܒܪܬܐ ܐܝܟ ܚܕ ܕܪܓܘܡܐ ܡܚܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܠܒܗ. ܐܝܢܐ ܕܥܪܗ ܘܬܘܚܡܢܗ ܘܐܡܝܪܗ: ܕܐܟܝ ܡܛܝܐ ܒܪܬܐ ܠܐܟܐ؟ ܕܐܟܝ ܝܕܥ ܐܝܟܐ ܝܘܢ ܐܢܐ؟ ܘܐܢ ܝܕܥ، ܐܘ ܐܢ ܝܕܥ ܗܘܝܐ ܒܪܬܐ، ܩܡܘ ܠܐ ܐܬܐ ܠܗ ܟܣܠܝ ܩܡ ܐܙܠܐ ܟܣ ܐܚܪܢܐ؟ ܚܫܒܢ ܦܝܫܬܝ ܓܘ ܒܝܬܐ ܒܬ ܡܬܠܩܐ ܠܗܘܢܝ. ܐܝܢܐ ܚܕ ܣܗܡܐ ܡܢ ܝܘܣܦ ܐܡܝܪܗ: ܐܝܢ ܝܠܗ. ܗܘ ܦܠܘܛ، ܗܘ ܦܠܘܛ ܩܡ ܬܪܥܐ ܘܚܙܝ ܠܗ. ܠܐ ܚܣܪܬ ܡܢܕܝ ܐܢ ܠܐ ܝܠܗ ܐܝܢ. ܘܡܫܡܘܥܐ ܝܠܗ ܝܘܣܦ ܠܕܗܘ ܣܗܡܐ، ܘܩܝܡܐ ܝܠܗ ܘܦܬܚܐ ܝܠܗ ܠܬܪܥܐ. ܘܚܙܝܐ ܝܠܗ، ܘܚܕܪܐ ܝܠܗ ܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܒܝܬܐ، ܘܠܐ ܝܠܗ ܚܙܝܐ ܗܝܟ ܐܢܫܐ. ܛܥܝܐ ܝܠܗ ܒܬܪ ܕܝܗ، ܚܕܪܐ ܝܠܗ ܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܒܝܬܐ، ܘܠܐ ܝܠܗ ܚܙܝܐ ܗܝܟ ܐܢܫܐ. ܘܓܘ ܦܬܠܬܐ ܕܦܬܐ ܕܝܗ، ܩܕ ܕܥܪ ܠܐܘܬܓ ܕܗܘ، ܚܙܝܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܟܢܬܐ ܡܬܝܬܐ ܓܘ ܬܪܥܐ ܕܨܦܝܬܐ. ܘܬܡܐ ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܟܘܬܫܐ ܒܝܠ ܗܘܢܐ ܘܠܒܐ ܕܝܘܣܦ. ܗܘܢܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܪܚܐ ܝܢܐ ܐܢܐ، ܘܠܐ ܡܢܟܦ ܓܢܘܟ ܓܘ ܐܢܫ̈ܐ. ܐܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܡܚܢܝܬܐ. ܘܠܒܐ ܐܡܪܐ: ܚܘܫ، ܚܘܫ ܥܒܘܪ، ܠܝܬܠܘܟ ܡܢܕܝ ܕܡܩܕܡܬ ܠܗ. ܚܘܫ ܥܒܘܪ، ܒܠܟܢ ܗܘܝܐ ܐܝܢ، ܣܒܒ ܩܠܗ ܫܡܥ ܠܘܟ، ܘܐܘܦ ܫܡܗ. ܠܐܟܐ ܝܘܣܦ ܙܝܦܐ ܝܠܗ ܠܓܢܗ، ܘܣܩܐ ܝܠܗ ܠܨܦܝܬܐ، ܘܒܫܠܝܘܬܐ ܕܚܕ ܙܕܥܐ ܡܢ ܦܘܢܝܐ ܕܝܠܗ ܒܬܪ ܬܪܥܐ. ܘܦܬܚܐ ܝܠܗ ܬܪܥܐ ܒܫܠܝܘܬܐ، ܐܡܪܬ ܦܬܚܐ ܝܠܗ ܩܒܪܐ ܕܓܢܗ ܒܐܝܕܐ ܕܓܢܗ. ܘܓܘ ܦܬܚܬܐ ܕܬܪܥܐ ܠܒܚܐ ܝܠܗ ܫܡܫܐ، ܫܩܠܐ ܝܠܗ ܠܟܡܘܬܐ، ܘܡܚܝܐ ܝܠܗ ܫܡܫܐ ܓܘ ܦܬܐ ܕܒܪܬܐ ܫܦܝܪܬܐ، ܕܡܝܬܐ ܠܦܬܐ ܕܒܨܪܐ، ܐܝܡܢ ܕܡܚܝܐ ܠܗ ܫܡܫܐ. ܦܪܩܐ ܝܠܗ ܝܘܣܦ ܓܘ ܬܪܥܐ، ܡܦܠܐ ܝܠܗ ܝܘܣܦ ܟܦܪܬܐ. ܐܘܐ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܡܓܘܒܢ ܐܢܐ، ܘܚܫܒܢ ܣܘܕܢܐ ܝܠܗ ܓܠܝܢ، ܡܒܣܡܐ ܠܘܟܘܢ ܐܠܗ. ܠܐ ܒܥܝܢ ܡܩܪܢ ܠܗ ܩܕ ܩܪܝܬܘܢ ܠܗ ܣܒܒ ܐܢ ܗܕܝܐ ܩܪܢ ܬܠܬܐ ܐܠܦ̈ܐ، ܠܐ ܩܪܝܬܘܢ، ܡܡܟܢ ܦܪܡܬ ܠܗ أصلاً. ܐܘ ܫܠܝܣܬܐ ܓܘ GPT ܫܩܠܬ ܐܢܫ̈ܐ. ܚܝܪܐ ܡܢ ܦܬܘܬܐ ܡܒܝܘܢܐ ܝܠܗ. ܘܫܠܝܣܬܐ، ܐܢܫ̈ܐ، ܝܥܢܝ، ܘܪܐ ܓܘ GPT. ܒܣ ܝܡܐ. ܐܘ ܫܠܝܣܬܐ ܓܘ GPT، ܐܢܐ ܛܥܝܬܐ ܓܘ GPT ܘܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܠܐ ܦܠܛܐ ܠܘܟܘܢ ܟܡܐ ܕܝ ܒܣ ܗܕܝܐ. ܡܢܕܝ ܬܪܝ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܩܐܠܘܟܘܢ، ܩܕ ܐܝܐ ܐܚܢܢ ܚܡܨܠܗ ܐܝܟ link ܓܘ ܚܕ ܡܘܩܥܐ ܕانترنت، ܐܢܫ̈ܐ ܕܒܕܪ ܡܨܝ ܕܝܫܝ ܐܠܗ ܕܝܗ ܡܛܝܐ ܠܗ ܓܘ ܬܪܥܐ ܕܒܝܬܐ، barcode ܚܫܒܢ ܗܘܠܗ ܡܘܬܒܐ ܠFlix. ܒܣ ܕܝܫܝ ܠbarcode، ܐܝ رواية ܡܛܝܐ ܠܗ ܠܬܪܥܐ ܕܒܝܬܐ ܒܛܥܬܐ كامل ܒܨܘܪܬ ܘتمام كامل ܝܥܢܝ. ܦܡܨܝܬܘܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܒܕܪ ܚܙܝ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܐܘ link ܕܡܨܠܚ ܠܗ ܓܘ social media، ܩܐ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܒܒܕܪ، ܘܐܬ ܗܕܝܐ ܡܨܝ، ܡܚ ܕܐܡܪ ܚܘܢܐ ܝܘܡܪ، ܡܢ mobile ܡܚܝ ܠbarcode ܕܝܠܗ ܠܕܐܘܐ Flex ܠܐܟܐ، ܩܕ ܡܛܝ ܐܠܝܗܝ ܘܫܕܪܝ ܠܗ ܩܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܘܚܒܪ̈ܝܬܐ ܕܝܠܗ ܠܒܕܪ. ܗܪ ܫܘܩ ܡܢ ܕܐܗܐ ܗܪ ܦܝܫ ܨܠܝܐ ܓܘ social media، Facebook ܘInstagram ܩܕ ܡܛܝ ܠܗ ܕܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕEurope ܟܠܗ، ܐܘܣܬܪܠܝܐ ܘܐܡܪܝܟܐ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܒܥܝܢ ܡܬܪܢ ܠܗ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܬܘܢܝܐ. ܡܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܩܨܬܐ ܕܚܘܒܐ، ܘܩܨܬܐ ܕܚܘܒܐ ܥܒܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܟܘܬܫܐ ܡܢ ܡܪ̈ܘܬܐ. ܡܪ̈ܘܬܐ ܙܝܦܐ ܠܗ ܝܠܗ ܓܘ ܚܦܩܐ ܕܚܘܟܡܐ. ܚܘܟܡܐ ܫܩܠܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ إجراءات ܠܕܐܘܐ ܐܢܫܐ، ܘܐܘܐ ܥܪܩܐ ܝܠܗ. ܐܢܐ ܒܬ ܐܡܪܢ ܚܕ ܡܢܕܝ بسيط، ܣܡܘܙܢܐ ܕܚܡܠܐ ܡܢ ܗܕܟ. ܥܪܩܐ ܝܠܗ، ܐܝܟܐ ܒܬ ܥܒܪ؟ ܓܘ ܚܦܩܐ ܕܕܪܩܘܒܠܝܐ. ܚܦܩܐ ܕܕܪܩܘܒܠܝܐ ܡܥܡܕܘܝܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܡܠܘܦܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܪܐ ܝܠܗ ܛܒܘܩܐ ܠܗ ܡܢ ܚܘܟܡܐ، ܕܝܪܐ ܝܠܗ ܡܦܠܘܚܐ ܠܗ ܡܢ ܚܘܟܡܐ، ܗܘ ܚܘܟܡܐ ܦܘܠܝܣܝܐ، ܗܘ ܚܘܟܡܐ ܙܠܡܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܡܨܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܚܡܐ ܓܢܗ ܘܚܡܐ ܚܘܒܐ ܕܝܗ. ܪܒܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܩܨܬܐ ܗܪ ܓܘ ܕܐܝܐ ܬܘܢܝܐ، ܗܪ ܓܘ ܕܐܘܐ ܬܘܢܝܐ. ܒܚܙܝܬܘܢ ܩܨܬܐ ܪܒܐ. ܪܒܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܩܨܬܐ ܕܚܘܒܐ، ܪܒܐ. ܘܪܒܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܚܒܪܘܬܐ، ܪܒܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܨܦܝܘܬܐ ܐܝܓܐ، ܘܒܚܙܝܬܘܢ عدالة ܕܪܙܩ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ. ܘܟܘܬܫܐ ܕܝܠܗ ܒܪܝܐ ܒܝܠܗ ܘܒܝܠ ܚܘܟܡܐ، ܠܐ ܗܘܐ ܒܘܫ ܙܚܡܬ ܡܢ ܕܗܘ ܟܘܬܫܐ ܕܝܠܗ ܒܪܝܐ ܒܝܠ ܝܘܣܦ ܒܛܠ ܘܒܝܠ ܓܢܐ ܕܝܗ. ܝܥܢܝ ܗܘ ܡܢ ܓܢܐ ܕܝܗ ܒܘܫ ܝܠܗ ܦܠܫܐ ܘܒܘܫ ܝܠܗ ܟܬܫܐ ܩܕ ܕܐܪ ܗܪ ܗܘ ܝܘܣܦ ܩܕܡܝܐ ܕܝܠܗ ܡܫܘܪܝܐ. ܣܒܒ ܗܘ ܐܢܫܐ ܨܦܝܐ ܘܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܥܒܕ ܠܗ ܚܪܬܐ ܓܘ ܪܘܝܐ. ܦܕܝܪܐ ܝܠܗ ܒܝܠ ܡܕܪܣ ܓܢܐ ܕܝܗ. ܗܝ ܒܘܫ ܙܚܡܬ ܕܝܗܘܐ ܡܕܪܣܐ ܕܓܢܐ. ܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܬ ܩܪܝܬܘܢ ܪܘܝܐ ܝܬܘܢܝܐ، ܒܫܡܐ ܪܒܐ ܪܥܝܢܐ ܡܢܘܟܘܢ، ܚܡܠܢ ܒܝܗ. ܘܐܢܐ ܚܫܒܢ، ܫܢܐ ܚܘܢܐ؟ ܗܐ؟ ܗܐ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܒܥܝܢ ܥܒܕܢ ܗܘܐ ܠܗ ܐܢ ܝܗܒܬܘܢ ܠܝ ܦܣܣܐ. ܐܢ ܝܕܥܝܬܘܢ ܐܚܬܘܢ ܐܕܐ، ܐܝܐ ܡܘܟܡܬܐ ܝܢ ܡܣܘܕܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܥܙܝܙܬܐ ܩܐ ܟܬܒܐ. ܝܥܢܝ ܦܝܫܐ ܫܢ̈ܐ ܟܣ ܟܬܒܐ. ܝܥܢܝ ܚܡܐ ܝܠܗ، ܡܣܘܕܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܒܐܝܕܐ ܕܝܗ. ܝܥܢܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܥܙܝܙܐ ܝܠܗ ܕܝܗ. ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܝܗܒܠܝ ܦܘܪܣܐ ܩܕ ܐܢܐ ܟܬܒܢ ܐܗܐ ܬܘܢܝܐ، ܫܩܝܠܐ ܝܠܗ ܫܘܦܝ ܓܘ ܫܘܠܝ، ܓܘ ܚܝܘܬܝ. ܝܗܒܢ ܠܗ ܡܣܘܕܐ ܩܐܠܗ ܕܝܗ، ܐܢ ܝܗܒܬܘܢ ܦܣܣܐ، ܐܝܟ ܚܕ ܫܘܟܢܐ ܩܐܠܗ ܕܝܗ. ܒܒܝ ܙܡܪ ܠܗ. ܗܠ ܐܟܐ ܘܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܘܛܠܒܢ ܡܢܘܟܘܢ ܒܩܪܝܬܘܢ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܥܙܝܙܐ، ܒܣܝܡܐ. ܪܒܐ ܡܢܘܟܘܢ ܪܒܐ ܥܙܝܙܐ. ܒܪܘܢܝ ܒܠܐ، ܝܥܢܝ ܬܡܪܢ، ܚܕ ܟܬܒܐ ܪܒܐ ܩܝܡܢܐ ܝܗܘܐ، ܘܐܢܐ ܩܪܝܢ ܠܗ، ܘܕܩܪܐ ܠܗ ܡܫܪܐ ܩܪܝܐ ܠܗ، ܠܐ ܫܒܩ ܠܗ ܗܠ ܕܗܝ حرف ܐܚܪܝܬܐ. ܝܥܢܝ ܚܕܐ ܬܢܝܬܐ ܪܒܐ ܣܦܝܬܐ ܝܗܘܐ، ܘܛܠܒܢ ܕܐܙܠ ܠܩܕܡܐ ܒܝܕ ܕܝܗ، ܘܛܠܒܢ ܕܠܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܢ ܗܡ ܐܢܝ ܫܩܠܝ ܐܘܐ ܡܢ ܐܝܟ ܕܗܘ ܟܬܒܝ ܘܡܙܝܕܝ ܡܢ ܟܬܝܒܝ̈ܬܝܗܝ ܘܡܢ ܬܘܢܝ̈ܬܝܗܝ ܘܡܢ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܢ ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܐܕܝܘܡ ܐܠܝܗܝ. ܘܐܢܬ ܝܬܘܢ ܗܝܪܢܐ ܓܘ ܕܐܘܐ ܟܬܒܐ؟ ܐܝܟ ܗܝܪܢܐ ܠܐ، ܠܐ ܝܘܢ ܝܗܒܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܠܐ ܝܠܗ ܫܩܝܠܐ ܡܢܝ ܒܘܩܪܐ ܡܢܝ، ܕܘܙܘܬܐ ܒܝܬ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܫܒܩܢ ܗܘܐ ܗܘ ܕܫܩܠ ܗܘܐ ܪܗܬܘܬܐ ܕܝܗ ܟܬܒܐ ܘܐܢܐ ܥܒܕܢ ܫܘܠܢ̈ܐ ܕܗܘ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܡܘ ܒܐܡܪܬ ܩܐ ܩܢܛܪܘܢ ܕܩܡ ܦܬܚܝ ܠܗ ܐܘܐ ܫܘܦܐ؟ ܒܠܐ ܐܚܪܢܐ ܩܢܛܪܘܢ ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܩܢܛܪܘܢ ܡܪܕܘܬܢܝܐ ܒܣ ܣܒܒ ܗܘ ܛܒܝܥܠܗ ܠܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܘܗܘ ܩܡ ܝܗܒܠܗ ܚܝܠܐ ܩܕ ܡܨܐ ܟܬܒ ܠܗ ܗܘ ܟܬܒܐ، ܘܩܢܛܪܘܢ ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܕܝܗܒܠܗ ܐܝܐ ܫܘܦܐ ܐܕܝܘܡ ܠܐܟܐ ܕܟܦܝܫ ܠܢ ܠܐܟܐ ܕܐܘܐ ܟܬܒܐ ܕܡܚܙܐ ܠܗ ܠܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ. طبعاً ܩܢܛܪܘܢ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܫܘܦܐ ܕܓܢܗ ܓܘ ܠܒܐ ܕܟܠܗ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ. ܗܠܒܬ ܐܕܝܘܡ ܚܕܘܬܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ ܗܘܐ ܗܘܐ ܓܡܝܥܐ ܠܢ ܟܠܢ ܠܐܟܐ، ܩܕ ܚܙܚ ܬܘܢܝܐ ܕܝܠܗ ܟܬܝܒܐ ܒܝܕ ܡܚܘܪܐ، ܟܬܒܐ ܕܫܥܪ̈ܐ، ܚܘܪܐ ܥܙܝܙܐ، ܝܘܡܪ ܫܠܝܡܘܢ، ܬܚܘܬ ܟܬܒܐ ܕܫܡܐ ܒܝܪܬܐ، ܡܢ ܕܐܢܝ ܐܢܢܩܝ̈ܐ ܕܝܗܘܐ، ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ ܚܕܐ ܬܘܢܝܐ، ܒܠܫܢܐ ܕܝܡܐ، ܝܠܗ ܦܪܝܣܐ ܒܠܫܢܐ ܕܝܡܐ، ܪܒܐ ܚܕܐ ܠܢ ܟܠܗ ܘܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܕܗܘܐ ܠܐܟܐ ܚܕܝ ܗܘܘ ܠܗ. ܛܠܒܢ ܡܢܬܝܬܐ ܩܐ ܠܗ ܕܝܗ ܘܗܡܫܐ ܒܠܒܐ ܚܕܝܐ، ܘܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܠܐ ܗܘ ܟܬܒܐ ܩܕܡܝܐ، ܐܡܐ ܟܬܒ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܒܚܙܚ ܠܗ ܒܐܝܕܬ̈ܐ ܕܝܗ ܚܠܝ̈ܐ ܟܬܝܒ̈ܐ، ܘܟܠܢ ܥܒܕܚ استفادة ܡܢܗ ܕܝܗ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ.